Nopo? Rèng dimma? Iku Surabaya. Surabaya. Bocah. Surabaya. Jhâ' bukka' ra apa masker, Cong. Lah. Numpang pertonyo, Mas. Pertonyo apa? Pertonyo. Apa dâ'? Cong, apa lagi orèng èdiyâ, Cong? Pertonyo, pertonyo, Cong. Cè', aduh, apa ghânèka, Cong, mau tanya, Cong? Sabbhâr, Cong, sabbhâr, Cong. Pas Pertonyo. Pas pertonyo, Cong. Nggak, nggak gara-gara leke, Cong, apa, Cong? Numpang pertonyo. Cong, pertonyo, lah, pertonyo lagi nih, Cong. Cak, cè' bâdâ iyâ, Black. Tak pertonyo aku, Cong. Nang endi, Mas, sing dodolan sego Bali? Asanya dodol, dodol sego, Cong, Cong. Waktu terasa semakin berlalu, tinggalkan cerita tentang kita. Sudah ada. Ambu, ambu. Bhender apa nyanyi jhâlo pas sanyak, Bro? Terus, terus, iyâ. Terus ghina, Kom, apa, ayo, ayo. Nang tenang, cè' nyamanna dâ' iyâ rowa lu. Aduh, oke, oke, ya, ya, ya. Kadingake, oh, ghina sakalè mana nyanyi. Ayo. Ini teh kantong pernah sari murni, rasanya enak sekali. Mamanya suka, bapaknya yang nikmat, bikin kita jadi senang. Tak kalah puji ya dia. Apa, Rèn Black? Sèghenna. Atè dhusa cocok, karna pola rosak, kèng sakè' atè, Lè. Anu, ngarapa diputus bi' jiyâ, wè. Kok saya lah kala iyâ, Lè? Mangkana. Lah, ghellâ' na'-kana' nyanyi. Lo adim gerendem sakalè, conto. Dia mau kan gitu, mikir beletang tuh. Dah, mikir apa-apa deh. Kala, kala soro nyarè beletang. Lah, mangkana. Dah. Nyanyi. Jasan-rasan kasiduwaan, Cong, ada apa kuni keding? Sapa sarasanane, De Black? De, de, ji, de. Lah, lah, pagenna, kèng putus ya, peggel sakancaan. Aduh, aduh. Lah, lah. Yalah, cak dai. Mau kayak nganu ya, dia nyanyi. Selamat tinggal, sobatku. Marèna lo hafal, kayak. Ya, gue sih juga nyanyi mau lo hafal, tak cuma butuh ya, dia. Lah campur nyanyian, aduh. Bring-bringan dengan bot ini. Gimana ya? Coba aja cover. Jârèng pot lo tao marèna. Jârèng ini kong posang jadi ateng lepeng. Cara bring asing bosan. Terus, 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 ini nang gelunan, terus, terus, terus. Punten, Mas. Iyâ, Cong. Apa, Cong? Apa, Cong? Kotor tangan. Rèng dimma, Cong? Nopo? Rèng dimma? Iku Surabaya. Surabaya. Bocah. Surabaya. Jhâ' bukka' ra apa masker, Cong. Lah. Numpang pertonyo, Mas. Pertonyo apa? Apa dâ'? Cong, apa lagi orèng èdiyâ, Cong? Pertonyo, pertonyo, Cong. Cè', aduh, apa ghânèka, Cong, mau tanya, Cong? Oh, sabbhâr, Cong, sabbhâr, Cong. Pas Pertonyo. Pas pertonyo, Cong. Nggak, nggak gara-gara leke, Cong, apa, Cong? Numpang pertonyo. Iyâ, Cong, pertonyo, lah, pertonyo lagi nih, Cong. Cak, cè' bâdâ iyâ, Black. Tak pertonyo aku, Cong. Nang endi, Mas, sing dodolan sego Bali? Cè' orèng. Asanya dodol, dodol sego, Cong. Ya, ora dodol serecar, woi. Cong, nyarè dodol sego, Cong. Ini mbak di, Cong. Halo, nah. Pola kèng nggak kemiji, kok. Lecak yang dodol, Cong. Apa dodol sego, Cong? Ah, iyâ, dodol sego, anu. Apa ghina, adanya kangkok. Apa lah karè, Cong? Nyarè apa di, Cong? Ora, Mas. Dodol sego Bali. Sisi dia nyarè ra-ora, wi, dodol sego Bali. Aduh. Daerah mana, Bocah? Orèng nyarè ra-ora, nyarè dodol sego. Nyarè apa bâghina, Cong? Iku lho, Mas, sing dodol sego, sego Bali iku. Dodol. Dinna' Madhurâ, Mas, bânnè Bali, Mas. Madhurâ nih, Jak. Madhurâ, Madhurâ apa, Mas? Maduronyo, Maduronyo. Maduronyo aja apa, Mas? Iyâ, lo ngartè-ngartè, Black. Karo aku, karo. Anu, sate sero garuk. Ghâtel ini, Cong. Mbak, masa bahasa Maduronyo, Cong? Maduronyo bi' dodol sego aja Maduronyo, Cong. Sorbâjâ Maduronyo ada aja. Apa mon coro Sorbâjâne Maduronyo? Madurane. Madurane, Cong. Madurane dodol sego, Cong. Pokoke dodol sego Bali iku, Mas. Aduh, kana'. Lu udah repot-repot sih, Mister apa nyarè canggih gitu ya. Anu, lu pilih, katanya pilih. Kèngan kemba Google itu, Rè. Bâdâ mah? Ya. Lu coba. Bâgi rasa, Jo. Oke, Google. Dimma sè ajhuwâl dudul seggher sè bâdâ è Bali, Google? Aduh, apa Google? Kan bâdâ ora polè. Google lo tao dârem kocak. Iyâ, lo engko' cak jhâjhâl. Coba, coba, tao nyarè deh. Oh iyâ, Google, è dimma sè ajhuwâl dudul seggher sè dâri Bali, bi' bakso ra-ora. Oh iyâ, ra-ora, gila, ora, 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 ora. Gak ngerti Google itu. Iyâ, emma Google mè' padâ ghendheng. Dudu, Mas. Sing dodolan sego Bali iku nang endi? Cè' orèng, Rè. Katanya dudu, dudu, apa cona kejeli? Aduh, Rè. Anu, Mas, boso, anu, boso Indo, boso Indo. Pakai bahasa aja. Boso Indo. Bahasa, Mas. Lo ngartè, Mas. Lo ngartè, Mas. Mas, anu, Mas. Aduh. Di kampung ini, Mas. Yang jualan sego Bali. Lah, sego polè. Boso Indo, Mas, boso. Dudu iku, Mas. Ya wes ngene. Yang jualan nasi Bali itu di mana, Mas? Nasi Bali. Nasi Bali ya apa lah kerja? Pola Bali, Black. Lu nasi, nasi Bali. Bali. Tèmor. Wah, di Cong. Kayak pesan nasi Bali gini. Udah. Tak ora, aduh, Cong. Cong, la, la, la. Santai, Mas. Sè Bali, sego, sego, dudul leca, di Cong. Teppa', Mas, lè. Tona ghina sakalè. Mungkin lah, nasi lah, Bali, tèmor, tèmor di sana. Juga, Mas. Oh, di sana. Nasi Bali. Nasi Bali. Iyâ, nasi Bali tèmor. Iya, Mas. Aduh, ntar kera ora, tèmor di Mas. Lurus, ngiring atas, Mas. Makasih ya, Mas. Iya, iya. Soalnya saya dari Surabaya, Mas. Lo lapar, nih, Mas. Serius. Iyâ. Dhuliyân, dhuliyân, ghâllâ' lagi kèng notop. Iya, Mas. Makasih ya, Mas. Iya. Makasih, Mas. Oke, apa, ah, nasi Bali itu lo, Bali, Bali nih, Mas. Monggo, Mas. Bali dah ya, Mas. Mon rèng Jhâbâ. Aduh, Mas. Tengah tuh, Cong. Tengah tuh, Cong. Ya, kèng mellèya nasi Bali itu lo, Bali seberang bâdâ, Cong. Tao. Cè' orèng udah ji. Katanya apa? Nasi Bali lah, Bali seberang bâdâ. Siapa nemu nih? Pak, sebentar ka bakso ora, mereng. Tutul leca. Ah, mangkèn. Sakalè lah, mereng. Ngara cè' bârâna, anu, ngara bârâna calatthong sapè. Leca, leca, sènga'. Iya, iya. Sing le bluwes colong. Keto, mana sih dia ya lo, lo empan aku menang. Mangkèn. Lah, mulai-mulai ya, Kak. Ayo, Kak. Yo iyâ, ayo engko' kèng terro. Aja cile sego Bali yang orèng. Atè, aduh, ora tau ada sego Bali, sètan. Lu cau cang rèng Jhâbâ. Rèng Jhâbâ. Bre, lagi kèng notop. Iyâ, sego Bali. Kèng terro bakso ora. Ora sego Bali. Ah, kena.